افسوس نال آخنا پینا ہے کہ دوئے لڑکے جڑا جی، او اس حادثے ہی فوت ہوئی گئے۔ اک لڑکے نا ناں ہے جی فرحان علی، دوسرے لڑکے نا ناں ہے جی سعید خان۔ انہاں نا تعلق جڑا سی جی، او اپر دیر۔ تاں اے لڑکے ڈڈیال سبزی منڈی چ کم کرنے سن۔ تاں باقی اساں تساں کی اے آخساں کہ تساں دریا نے کنارے، منگلا ڈیم نے کنارے نہ جاؤ اے۔ اگر تساں انہیں تکنا چاہنے ہو تاں ویو گھننا چاہنے ہو تاں دور سو تساں گھنو اے، اگر سیلفی گھننا چاہنے ہو تاں او وی دور سو گھنو اے، اور اپنے آپ کی سیو کری تے گھنو اے۔ اے نہیں کہ تساں کول جاسو تاں سیلفی سوہنی اچھسی اے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو گھنی تے۔ موسم جڑا ہے جی اج صحیح انتہائی خوبصورت ہے، کل نی طرح نہیں ہے جے جھڑ پئے ہون، جھڑ جڑے پئے ہون جی، او ہلکے ہلکے پئے ہوئے۔ اور ساں تکنے سو او وی مسے مسے آدھا بنی رہے، باقی جڑا ہے جی آسمان او صحیح صاف ستھرا ہے۔ دھپ جڑی ہے جی او وی صحیح چمکنی پئی ہے، ساں تکنے سو ماڑیاں اکھاں اک جا کونی کھلنیاں پیاں، او بند ہونیاں پیاں، کیونکہ سورج ماما ہور جڑے ہین جی او ڈائریکٹلی اکھاں وچ لگی رہے، تاں پھر اکھاں بند ہی ہوسن، کھلیاں نہیں رہن گیاں۔ ماشاءاللہ ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اج کل تھوڑا دھندلا نظر آئی ہے، صاف نظر نہیں آئی رہیا۔ کیاں کہ کدے جھڑ پئی جانے، کدے دھپ ہونی ہے، تاں پھر تساں پتہ ہی ہے، دھوڑ کھکل جڑی ہے جی، او کافی اڈری تے اپر آسماناں پر لگی جانی ہے، جسلے خاص کر ہوا جھلنی ہوئے یا جھکھڑ جھلنا ہوئے۔ ویسے جڑا ہے جی، صبح نے ٹائم موسم جڑا ہے جی، او تاں انتہائی خوبصورت ہونا۔ اج ہے جی عید نا دوسرا دن، پہلے دن عیدی پر کدے جان کونی ہویا، گھر ہی رہے ہاں، جڑا بندہ آیا یا جتھا اساں گئے ہاں، اس جگہ نی ویڈیو بنائی ہے۔ تاں اج ساڑی کوشش ہے کہ تھوڑا باہر شاہر وی نکلیے، تاں کدے ہن باہر شاہر جان ہونا یا نہیں ہونا، کیونکہ دھپ جڑی ہے جی او وی کافی تیز ہے۔ تاں باقی کوئی نہیں پتہ ہونا وقتے نا کہ بندہ کدھر سو کدھر پہنچی جاوے۔ کنکاں نی صورت حال، میرے ہی لگیاں نے کنکاں، تے کنکاں پکی گیاں نے۔ تساں تکنے ہوسو کنک جڑی ہے جی او آلموسٹ پکی وی ہے۔ ہن تاں انہاں نا ڈھینا شروع ہوئی گیا، کیونکہ ہوا روز جھلنی ہے، بارش ہونی ہے، ظاہر ہے پھر جڑی نیچے ہونی ہے، نمی ہوئی جانی ہے۔ تاں جڑ جڑی ہے جی اس نی کمزور ہوئی جانی۔ ہن انہاں نے جڑاں جان کونی ہے کہ اے بوٹا اتھوں پکڑ کرسی ہے تاں اک جا کھلسی ہے۔ جسلے چیز سکی جائے نا تاں اس نی جا جسلے تھوڑا نرم کرسو نا تاں او چیز نیچے سوں نیچے جاسی ہے، اپر نہیں جان گی اے۔ اے وی بالکل نیچے سوں نیچے ہن جائی رہی ہے، کیونکہ کنک جڑی ہے جی او پکی گئی اے، سٹے سو تکنے سو دوہرے ہوئی گئے، ٹنڈرے ہوئی گئے، نیچے نی طرف مڑی گئے۔ اے اسے ویلے مڑنے جسلے کنک صحیح پکی جائے۔ تاں ہن بس عید ختم ہوئے تاں انہاں چ وی دراٹی پئی وی ہوسی ہے۔ اج نہیں تاں کل۔ میں جنڈی نے بوٹے نے تھلے آں، ساں تکنے سو اس نال لگا جی پھل، پھل کچھ پکا تے کچھ کچا اے۔ پکا ہوا تے کھانے نے قابل ہے تے کچا وی بندہ آلموسٹ کھائی سکنا۔ جھکھڑ کافی جھلی رہے، تے نیچا اس نے جڑا ہے جی اتنا بیر ہویا سی، اتنا بیر ہویا سی کہ بکیاں سارے کھائی اڑے، نیلا نہیں انہاں کھادا۔ یا بیر ہی کھادے نے تے پیٹ بھریا نا۔ اتھے پکے بیر نظر اچھنے ہوسن، تے ماڑی مرضی سی کہ میں کوئی اتھوں بیر شیر کھاواں۔ اس واسطے اساں کی بیر لوڑنا پوسی۔ لے بیر لگا۔ اس کی کھانے آں تے انجوائے کرنے آں۔ آہا، سواد آئی گیا بیراں نا۔ جی ساڑی گاں اس ویلے بوٹے نے تھلے کھائی پی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے، کھائی کیہ رہی ہے، نیلا۔ تے اس گائیں اساں تکو ساڑی او بڑی جی گاں دتی ہے۔ او گاں اس نہیں دتی ہے، او گرائیں محلے نی گاں ہے۔ اگر اے گاں دیسی نا تاں او چھوٹا جیا بچہ ہوسی ہے، بڑی جی گاں نہیں ہون گی ہے دودھ دینے آلی۔ میں سٹل اجے اپنے گھر ہی موجود ہاں۔ سو ماشاءاللہ ساڑا گھر، گیٹ جڑا جی فی الحال تے بند ہے، اجا کھولیا نہیں اساں۔ نہ اساں آپوں اندر جائی سکنے آں تے نہ جڑی عوام آسی نا او اندر جائی سکنی ہے جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحیح، ٹھیک ہے؟ کدھر پھرنے ہو ساڑی گلی چ؟ او میں ملاقات کری اچھاں تساں نال، تے عیدی نا دوسرا دن ہے، تے میں عمیر بھائی ہور وی لگے اچھنے پئے۔ تے پھر گپ شپ لانے آں، تے نال میں بھیناں بھراں کی دسنے آں کہ تساں نال یو کے نے کی، اے راشد بھائی ہوراں گئے آں، ملاقات کیتی ہے۔ تے نالے ویو چیک کرایا، ساں نے کھیری بالا نا۔ اے جی خوبصورتی تھوڑی بنتی ہے کہ سبزہ ہویا ہونا۔ کنکاں نی نمی نال۔ تے کنکاں تاں ہن پکی گیاں نا، بس۔ پھلائیاں شلائیاں نا، سوہنا بہوں جڑا ویو ادھر آئی رہیا۔ ہاں، ذرا پھل شل لگے ہوئے، نال سبزہ وغیرہ جڑا کافی ہوئی گیا جی، نال پہاڑی ٹائپ ہے نا، تاں تھوڑا ویو لگا ہے۔ تساں نے ساریاں پھلائیاں ادھر مولیاں وا۔ ظاہر۔ تے بقایا کوٹھی تکی ہے، بڑی خوبصورت۔ اے وی اپنی ہی ہے۔ ویو کرانے آں۔ تے اور سناؤ، پہلا دن کیسا رہیا عید نا؟ زبردست جڑا نا۔ تے دوسرا وی آلموسٹ ہن اے، دوسرا دن ادھا ہویا ہوا۔ اج ادھا ہویا ہوا تے تساں نال ملاقات ہوسی ہے، اک دو ہور دوستاں نال ملاقات ہوئی ہے۔ جی۔ تے او پھر جڑا نا میں آخیا اج جلنے آں، راشد بھائی نال، کل کوئی ہور آئی جاسی۔ تے پھر جڑا آ، محفلاں لگیاں رہسن۔ میں تاں پہلا دن گھر ہی رہیا، کوشش ایسی ہے کہ اگے جاواں پلاک آلی سائیڈ۔ ٹھیک ہے۔ تے پر نہ جائی سکیا تاں اج تکنے آں۔ اچھا، اچھا، اے کوٹھی کس نی ہے؟ اے بڑی او پار لگی ہوئی نا۔ اے عمر فاروق لکھیا ہوا۔ اے رشید صاحب ہے ساڑے یو کے سوں۔ اچھا، انہاں نی ہے؟ اے انہاں نی ہے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ویسے کافی کوٹھیاں ہوئی گیاں ساں نے کھیری بالا وی۔ ظاہر ہے۔ ہن جیڑا بندہ بنانا اس نی اے کوشش ہونی ہے کہ کمرہ ایک ہی ہے پر کوٹھی ہووے۔ منزلاں دو ہون اس نیاں۔ تے ویسے زیادہ تر اکثریت جیڑی ہے انگلینڈ وچ، انہاں کی سنبھالنا تھوڑا مشکل ہوئی جانا جیڑا۔ گڈی اک آئی ہے۔ اے ہن کس نی گڈی ہے، جسلے گڈی باہر نکلسن اس ویلے پتہ لگسی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے حضرات پہلی بار آئے ساڑے گرائیں، ساڑے گھر۔ السلام علیکم۔ اور صحت کیا حال ہے جی؟ بھی ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر گئے سو؟ بڑا انتظار کیتا ہے اساں۔ میں سر جی، او ماسٹر ہوراں کو صحت نہیں سی ٹھیک، انہیں ہسپتال لایا تو پھر میں واپس۔ کہڑے ہسپتال لایا؟ ایش بی ایچ، ادیل، خیر، ڈاکٹر ادیل کو۔ خیر سی ہے؟ او کو نے صحت دو ترے دیہاڑے کہ ماسٹر اعظم، ساں پتہ ہوسی نا۔ جی، جی، جاننا۔ جی ہاں۔ داخل کرائی آئے ہو یا؟ او اتھے ہی۔ اتھے ہی؟ دو دیہاڑے انہیں رکھسن۔ رکھسن دو دیہاڑے؟ جی ہاں۔ شوگر نا مسئلہ ہے نا؟ ہاں، شوگر نا مسئلہ۔ شوگر پھٹی گئی کیا ہے؟ کوئی پیرے نا مسئلہ ہے۔ تو باقی سناؤ، عید کیسی گزری؟ زبردست، اور سناؤ؟ بہترین۔ گھر ہی رہے ہو یا کوئی گئے ہو؟ گھر ہی رہے ہاں جی، صبح ماسٹر ہونا تساں رابطہ کرنے میں۔ تے اگے فون کیتا سے، رابطہ ہوئی گیا تے میں جی چلو پھر ہن جلاں۔ فائنل اس ویلے میں پہنچی آیا جی زمان چوک نے ایریا وچ۔ عوام جائی رہی اے جی عیدی شیدی بنانے واسطے، تے اے جیڑی ساری عوام جی، اے جائی رہی اے اگاں ڈڈیال شہرا نی طرف۔ اساں نال اک بہت ہی مشہور شخصیت ہے جی خیری نی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اور سناؤ، صحت؟ دعا کری جا کرو۔ جی۔ دعا کرنے ہونے ہو؟ جی، کرنے ہونے آں۔ کوئی اللہ۔ کہڑے لے؟ ذرا نماز پڑھنے آں۔ نماز پڑھنے ہو؟ ہاں۔ تو باقی دعا کون کرنے ہو؟ جی، دعا نال ہی ہوئی جانی۔ تو اتھا اج زمان چوکی کیا لونے ہو؟ جی، اج اتھا آئے ہاں، چلو پھرنے آئے، عیدی ہے۔ اتھا پھرنے سا آئے ہو؟ ہاں۔ اتھا تاں دمانے ہی ہے۔ ہن یہ دمانے تک ساتھ آ گیا۔ کنے کوئی ارادہ آیا کونی؟ کنے نا ارادہ آیا کونی؟ کنے نا کونی، صرف تکنے آں اگے پچھے، چلو دل ہی بھلائی کنی ہے۔ مین کہ اے جیڑے اتھا آئے نے جی، اے اکھاں ٹھڈیاں کرنے واسطے آئے۔ دل بھلانے سا آئے ہو، اکھاں ٹھڈیاں کرنے سا آئے ہو۔ ہاں، یا دل بھلانے آئے آں، بس۔ دل بھلانے سا ہو۔ بور ہوئی گئے ساں۔ تے اتھا سہی کیا نظر سی، سارا زمان چوک جیڑا ہے جی، او تاں خالی پیا ہوا سی، نہ اتھا بندہ نظر اچھنا تے نہ بندے نی ذات نظر اچھنی ہے۔ بس یہی سا، اگے ہور ہی جاساں، اگے پچھے۔ اچھا، ہور اگے جاسو، ہور اگے اپر ہی ہے۔ ہاں۔ اسمانا جاسو؟ نہ جی، اسمانا پر جانے سا جہاز چاہی نا۔ جہاز وی لبھن نہیں گیا۔ اے بابا میں کتھا بزی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا تکی رہے ہو؟ سیب او اپنے؟ تاں کتے چھٹی کرو یار۔ چھٹی ہے نا سر۔ اچھا، رجے کونی عوام کی لٹی تے؟ یہ چھٹی ہے۔ چھٹی ہے، گڈی کس طرح کھلتی ہے پچھے؟ گاڑی تو ہمارا ہے اور مال دوسرے بھائی کا ہے۔ مال دوسرے بھائی کا ہے۔ تو آپ ادھر نگرانی کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ عید نہیں منایا ہے؟ عید منایا نا، ابھی آیا ہے۔ آج آیا ہے؟ کل پکا عید منایا ہے نا؟ ہاں۔ یہ نہ ہو کل بھی ادھر گاڑی۔ کل پکا چھٹی۔ پکی بات ہے۔ تو باقی ہن اساں جلنے جی اگے۔ جی۔ فائنلی اس ویلے انٹری ہو چکی ہے جی ڈڈیال شہرا وچ۔ ٹھیک نا جی، ڈڈیال شہرا نی صورت حال، بازار سارا جیڑا ہے جی او ویران پیا ہویا۔ کوئی پتہ نہیں چلی رہا کہ ڈڈیال شہر ہے یا خادم آباد بازار ہے۔ خادم آباد بازار چ وی رش اس تو زیادہ ہی ہونا۔ اتھا دکاناں تساں تکنے سو آلموسٹ ساریاں ہی بند آں، عوام گئی ہوئی ہے جی گھر عیداں بنانے واسطے، پھرنے واسطے گئی ہوئی ہے۔ اے خالی عینکاں آلے پاپا برٹش جیڑے اتھا رہنے نا، اوہ اتھا آئے شاپنگ کرنے واسطے۔ تو باقی جیڑی عوام ہے جو ساری گھر عید بنائی رہی ہے اپنیاں فیملیاں نال، اپنے دوستاں نال، اپنے والدین نال۔ ڈڈیال خالی جیڑا ہے جی، اس نا جیڑا ویو ہے جو اوہ وی اپنا ہی ہے، کیاں کہ ہے یا بازار اساں تکنے سا کون لبھنا۔ اسے کیا لبھنا جی تکنے سا، او وی عیدی آلے دہاڑے ہی تکنے سا لبھنا، ویسے تاں کون لبھنا۔ اے اساں کول چوکا ہی لگے ہوئے کالے جھنڈے، اتھا سوگ بنایا جائی رہیا عیدی نا۔ شاہ جی۔ بسم اللہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ اللہ کا شکر ہے۔ تو باقی کچھ میں نا اج کل کلام سنائی رہا تھوڑا جیا۔ باقی اج کلام ذرا سناسن جناب۔ اے شاگرد خاص۔ جی۔ چلو جی، میں نا ہوئی جائے۔ اے کلمہ ساتھی قبراں دا، فرمان نبی دیاں خبراں دا، رہسی فرق نہ زیراں زبراں دا، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ تے جس دے نال سی رونق کردی، او ٹر گیا کروالا، اک پل دل نو چین نہ آوے، ہائے دے گیا روگ نرالا۔ اے رشتے خاص وفاواں دے، اے رشتے خاص وفاواں دے، ہوندی رونق نال پراواں دے، شالا پتر مرن نہ ماواں دے، پڑھو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ عید مبارک کس نو آکھاں، کیویں سوہنے کپڑے پاواں، دور ہے میرے دل دا ماہی، میں کیویں عید مناواں؟ حق لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ۔ عیداں تے او شب راتاں آیاں، اتے لوک کرانوں آئے، او نی آئے محمد بخشا، جڑے آپ ہتھی دفنائے۔ تے اساں تساں ہن او ملنا نہیں، تے پئی ہمیش جدائی، اس ملنے نو تو یاد کریں سے، تے رو سے عمر ساری۔ تے ٹر گئے یار محبتاں والے، واہ واہ۔ لے گئے نال وی ہاسے، دل نہیں لگدا یار محمد، ہن جائیے کیڑے پاسے؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یہ عوام نا اتھا کتنا رش ہے، اتنا رش ہے، اتنا پلاک نے ایریا نہ تکیا ہوسی۔ خاص کر ادھر دیہاڑیاں چ وی اتھا کیا رش ہے۔ اتھا حادثہ ہوئی گیا، دو مڑے ڈبی گئے۔ تو گڈیاں موٹر سائیکلاں پر اتھا لوک آئی رہے، جیہڑے بندے اتھا ڈبی گئے، او لبھے یا نہیں لبھے۔ فائنلی اس ویلے میں آئی گیا ہاں جی پلاک پارک جیہڑا جی، اس نے ٹاپ پر تو نیچا تکنے سو۔ عوام تساں کی اتھا نظر آئی رہی ہوسی، جیہڑے جنے اتھے ڈبے نے جی، او اتھے انہاں کی لوڑی رہے۔ باقی اساں تک تساں کی اتھا نظر اچھنا جی پلاک برج، تو برج پر تساں جیہڑے بندے نظر آئی رہے ہوسن، او گھٹ نظر آئی رہے ہوسن، زیادہ نہ نظر آئی رہے ہوسن۔ تو باقی اتھے ہی کافی عوام آئی ہے جی گھومنے پھرنے سا، ماشاءاللہ تعالیٰ۔ جیہڑی آئی نا جی ڈڈیال سوں آئی ہے، چکسواری سوں آئی ہے، اور ارد گرد علاقیاں نے دیہاتاں سوں آئی ہے، ماشاءاللہ۔ شعیب کھلتا ہوا اس ویلے انجوائے کری رہا۔ ہاں جی شعیب صاحب، کیسا لگا؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ٹھاک لگتا، ہوئی گیا۔ تساں ٹھیک ہو؟ لگا کیسا ہے تساں کی اتھا اچھی تے؟ اتھا لگا سکونی ہوئی بس یا۔ بندے اتھا کافی وی آئے وے، تے پہلو اتھا اتنے بندے تک کیسے ڈڈیال وچ اچھنے تکنے رہے ہو؟ کونی۔ کیونکہ اے جا سسٹم ہویا نا نیچا، بندے جڑے اے ہن تھوڑا ڈفرنٹ ہویا، چینج انہاں کیتا ہے، کیونکہ اس نے ماڑیاں جڑیاں جی عوام کافی اتھا اچھنی ہے، انجوائے کرنے واسطے اچھنی ہے، خاص کر اتھا فیملیاں تکنے واسطے۔ فیملیاں لوگ اتھا آئے انجوائمنٹ کرنے واسطے، تے باقی آئے پاپے بیٹھے انجوائے کری رہے، چپس کھائی رہے کلیاں کلیاں۔ تے باقی عوام کی کوئی نہیں پوچھنے، جسا خالی ہوئی رہے نا، پھر پوچھنے کھاسو یا نہ کھانے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ عامر شہزاد۔ کے جا سوں؟ چھترو دا۔ چھترو سوں؟ ماشاءاللہ۔ کلے آئے ہو، اچھنا بندہ کہ نہیں چلا اندروں؟ نہیں سر۔ نہ، مکی۔ چلو، ادھروں لپڑی جان سا، اج تو بعد۔ ہن کیا اج سا ماحول سی آلا۔ سائیں سو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سکے جا سوں؟ اساں چھترو سوں۔ ساری چھتروں ٹیم ہے۔ یس۔ ماشاءاللہ۔ کتنی دیر ہوئی گئی؟ اچھا۔ کٹا نہیں، اونٹ۔ ہاں، ذبح کرنے والے کرسن نا، اساں خالی ویڈیو بناساں۔ کٹا پھر نسنے والا ہے، رسی اس نی ڈھلی رکھنی۔ نہ، نہ، ماڑے ہتھے نہیں، ماڑے ہتھے کیمرہ ہوسی۔ رسا تساں بنانا جی۔ نہ، نہ، اس طرح نہیں، اس طرح نہیں۔ اے پاپا پتہ لگا کسائی ہے۔ جی؟ اے ہاں۔ کسائی نہیں، بڑے بھائی ہے۔ ساڑے بھائی ہے۔ اے بڑے بھائی ہے، کسائی نہیں ہے۔ پھر تساں بھی کسائی ہوئے ہو۔ نہ، میرے بھائی ہے نا۔ پھر ماڑا منہ کسائیاں والا نہیں، انہاں نے کسائیاں والا آخنے ہوتے۔ پھر دوئی ہو۔ وہ تو چھری لگا ہی نہیں آخنے کسائی ہے۔ پھر پہچان کروائی ہوئی ہونی نہیں تھی۔ اور زیادہ گوشت شوشت بیچنے ہوسن نا؟ اپنے ہی ہے بیچن تے، باقی تاں بیچن کو نہیں دینی حکومت۔ چلو مچھی صحیح۔ مچھی تاں ویسے انہاں کول بچی رہنی۔ ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ اتھا لالے آئے۔ تو باقی آنے اتھا کوئی نیچا حادثہ ہوئی گیا؟ کوئی پتہ نہیں، اساں آئے ہیں کوئی 4-5 گھنٹے ہوئی گئے، کوئی نہیں پتہ لگا۔ او بنوں نیچا پانیاں وچ ہویا ہے حادثہ، ہویا۔ ہویا؟ حادثہ ہویا ہے کوئی اندر۔ معلومات نہیں اساں کی؟ کوئی معلومات نہیں، بندے گئے ہوئے تھے، کافی کیمرہ مین بھی گئے ہوئے۔ ٹھیک ہے۔ ویڈیو لبھی جاسی۔ ویڈیو لبھی جاسی۔ ویڈیو لبھی جاسی سائیں، جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، سائیں کی ویڈیو لبھی جاسی۔ تو باقی اج کیسا لگا اتھا اچھی دے؟ ماشاءاللہ زبردست جی، فرسٹ ٹائم آئے ہاں۔ اے جا ماحول قریباً نا تھوڑا نیچے ہے۔ جی، سارا ماحول پھریا، بہت زبردست ماحول۔ تھوڑا امپروو ہوسی اگلے سال مانے لئی۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ بہتر ہوسی۔ دوستو، فائنلی ساڑی ہن واپسی ہوئی رہی ہے جی گھرے آلی سائیڈ، کھلتے کونی اساں، اسی خالی کندا ہے۔ اساں تک عوام جڑی ہے جی او آلموسٹ ہن ختم ہونی پئی، گھرے آلی سائیڈ جائی رہی ہے۔ کچھ عوام جائی رہی ہے تو باقی ہن بن جلسہ ہے جی، اساں کی ماحول چیک کراساں۔ فائنلی، فائنلی، فائنلی اساں آئی گئے ہاں جی روڈ پر۔ موٹر سائیکل صاحب کدھر گیا؟ او تو ملی کون رہیا موٹر سائیکل ساڑا۔ پاپے کچے بلائی جاتا ہے جی۔ ساڑا موٹر سائیکل جا کھلتا ہوا جی، تھوڑا دور کھلتا ہوا۔ سارے ہی سب سے پہلے عید مبارک۔ خیر مبارک جی، ساڑی طرفوں مبارک ساریاں۔ خیر مبارک۔ سنیا کہ معاملہ، دو لڑکے جڑے نے ڈبے پانی چ، اس وجہ تو کوئی رش زیادہ ہے۔ اج؟ جی جی۔ کہڑے ٹائم؟ اج کوئی 1 گھنٹہ پہلے تقریباً۔ اس بارے کوئی معلومات نہیں ہے تو میں کیونکہ اساں بھی سنیا تو ہن پھر ادھر جائی رہے ہیں، تکنے آں کیا کی۔ اے کوئی بچے عیدی جیسے نہیں آ جی، کیا سا؟ یہ نہانے سن پئے کوئی۔ اچھا، کے جا نے سن؟ یقیناً کوئی ڈڈیال نے بانے، فی الحال مکمل رپورٹ نہیں پتا۔ ارے دوستو، فائنلی دو لڑکیاں نیاں باڈیاں لبھی گیاں جڑے اس حادثے چ ڈبی گئے سن۔ افسوس نال آخنا پینا ہے کہ دوئے لڑکے جڑے جی او اس حادثے چ فوت ہوئی گئے۔ اک لڑکے نا ناں جی فرحان علی، دوسرے لڑکے نا ناں جی سعید خان۔ انہاں نا تعلق جڑا سی جی او اپر دیر سوات سوں۔ تے اے لڑکے ڈڈیال سبزی منڈی چ کم کرنے سن۔ بڑی کوششاں نال، بڑی محنت سوں بعد فائنلی انہاں نیاں باڈیاں لبھیاں جی، کیاں کہ شام نا ٹائم ہوئی گیا سی تے بندوبست وغیرہ نہیں ہوئی سکیا۔ اس تو بعد عیدی نیاں چھٹیاں سن۔ تے ڈڈیال انتظامیہ اور ڈڈیال نے عوام، تے بلکہ جڑی جڑی اتھا عوام آئی سی، بلکہ چکسواری سے بھی عوام آئی سی اور ارد گرد علاقیاں سے کافی عوام آئی سی، بھرپور تعاون کیتا تے اللہ نے فضل و کرم نال انہاں نیاں باڈیاں لبھی گیاں۔ تے باقی اساں تساں کی ایہہ آخساں ہے کہ تساں دریا نے کنارے، منگلا ڈیم نے کنارے نہ جاؤ ہے۔ اگر تساں انہیں تکنا چاہنے ہو تاں ویو کننا چاہنے ہو تاں دور سے تساں کنو ہے، اگر سیلفی کننا چاہنے ہو تاں او بھی دور سے کنو ہے اور اپنے آپ کی سیو کری تے کنو ہے۔ اے نہیں کہ تساں کول جاسو تے سیلفی سوہنی اچھسی ہے، اور تساں دوروں ہی کنی سکنے ہو، کیمرے کی زوم کری تے وی کنی سکنے ہو تے سیلفی تساں نی آئی جاسی ہے، ماڑی نہیں اچھن گی اے۔ باقی تساں کنے جی اجازت، اس دعا کہ تساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔